Baik, Tribuners, di momen ulang tahun ke-446 Kota Ambon, Selasa 7 September 2021, sejumlah pasukan pembersih turut memberikan harapan. Salah satunya agar masyarakat Kota Ambon dapat bersama-sama menjaga keasrian lingkungan agar terlihat indah dipandang dan sejuk untuk ditempati dengan tidak membuang sampah sembarangan. Berikut liputannya untuk Tribuners. Harapan saya di hari ulang tahun Kota Ambon ini, saya minta supaya masyarakat ini ada kesadaran bahwa katorang ini menyapu, tapi ada yang kincing di botol buang di bawah, ada makang sementara katorang sapu, dorang buang dari kaca jendela, kadang-kadang dong lempar akang kanal beta, to, tamang-tamang lain juga bagitu. Iya. Jadi, saya minta supaya masyarakat itu ada pung kesadaran. Bukan untuk masyarakat saja, tapi oto-oto taksi, to, kendaraan taksi jua. Biasanya kalau datang parkir, terus kincing di botol, buang di bawah. To? Katorang marah, dorang bilang, katorang ini dibayar, to? Jadi di mana dorang buang, katong harus terima. Tapi sebenarnya bagitu, dari kantor bayar katorang ini untuk buru sapu samua, katorang harus membersihkan macam daun-daun yang jatuh, to, bukan sampah-sampah yang orang makan dibuang di jalan-jalan. Katong cuma jaga kebersihan, jangan buang sampah sembarangan. Kota Ambon ini, jadi katong harus jaga kebersihan saja. Iya. Untuk masyarakat, bagaimana ke depannya? Untuk harapannya ke Kota Ambon seperti apa harapannya? Ya, katong untuk Kota Ambon ya, itu saja, katong yang jaga kebersihan sa, barang katong kan di kebersihan, jadi kita semua untuk pantau untuk kebersihan saja. Kota Ambon ya. Harapannya? Supaya lebih damai, lebih aman. Aman. Ini to. Iya. Harapan masyarakat untuk buang sampah sembarangan gimana? Seng boleh lah, kalau buang sampah sembarangan nanti banjir di mana-mana to, tanah longsor. Iya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.